ہے سئیں، تہاݙا ناں شو نہیں تھیندا پیا آئی ڈی دے اتے۔ پورا ناں ݙسیسو چا، کیا ہے؟ جی، محمد امتیاز سیف اللہ۔ اچھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں پہچان گھدے۔ اے اڄ دا واقعہ ہے۔ میں ایئرپورٹ تے ڳیا ودا، میں ملتان ایئرپورٹ تے ٻالیں کوں چھوڑݨ۔ میں وی ویندا پیاں، ولا میری ٹکٹ لیٹ تھی ڳئی ہے، فیملی کوں میں بھیج ݙتے تے میں ان ڈرائیو کروائی ہے تے واپس گھر آندا پیاں میں ملتان۔ اتھاں کنے ہک بھائی صاحب میرے نال ٻیٹھے ہن ان ڈرائیو تے، تے انہیں اساں سفر سٹارٹ کیتے ایئرپورٹ کنے گھر دو۔ تے میں کچھ دیر بعد، میرے کو ݙیکھدے رہ ڳئے، کچھ دیر بعد میرے کنے پچھدے ہن، ہے سئیں، آئی ڈی دے اتے، ان ڈرائیو آئی ڈی دے اتے تہاݙا ناں شو نہیں تھیندا پیا پورا۔ میں کہ جی امتیاز، محمد امتیاز سیف اللہ۔ ولا کھل پئن، آہدن ٹھیک ہے، ہݨ میں پچھاݨ گھدے۔ میرے کو وی سمجھ آ ڳئے۔ میں کہ اچھا، تساں سوشل میڈیا تے ݙٹھا ہوسی؟ انہیں کہ جی میں بالکل تہاکوں فالو کیتی وداں۔ ولا میں حال احوال پچھے میں۔ انہیں دا تعلق ہے وستی ملوک کنے۔ وستی ملوک، بہاول پور دو ونڄو، پہلے آندی ہے وستی ملوک۔ وستی ملوک کنے انہیں دا تعلق ہے۔ محمد خورشید احمد انہیں دا ناں ہے۔ ملتان اچ ہن، ویگنار گاڑی ہے انہیں کنے، رزق حلال کماندن، محنت کریندن۔ اور انہیں دے چہرے دے اتے بڑی خوشی، بڑی سمائل، اور جݙاں میرے کو پتہ لڳے میرا فین ہے، میرے کو وی صاف ظاہر ہے خوشی تھئی، سمائل تھئی، اور میں شکر اللہ تعالیٰ دا ادا کیتے کہ اللہ پاک نے اتنا عزت ݙتی ہے۔ اللہ پاک ایں قابل بݨائے، کوئی ساکوں ݙیکھے تاں اوندے چہرے دے اتے کھل آ ونڄے، مسکراہٹ آ ونڄے، خوشی ہے۔ اوندے بعد ساݙا سفر چلدا رہ ڳیا، اساں ڈسکس کیتے سے، ہک ݙوجھے کنے حال احوال پچھے سے۔ انہیں دے ماشاءاللہ ترائے ٻال ہن، اور ݙو بیٹیاں، ہک بیٹا، ماشاءاللہ چنڳا ہے۔ تے اڳوں ولے جیڑھی انہیں ڳالھ میکوں ݙسی ہے، بڑی سرپرائزنگ ہے۔ کیا؟ انہیں آکھے، میری پہلی بیٹی ماشاءاللہ پیدا تھئی ہے 8 سال بعد۔ کتی؟ 8 سال بعد۔ میں آکھیا، تیݙی عظمت کوں سلام ہے۔ مطلب، 8 سال اوں بندے نے ݙوجھی شادی نہیں کیتی، کوئی بلیم نہیں سی کیتا، کہیں کوں گلہ نہیں سی ݙتا، اللہ تعالیٰ نال شکوہ نہیں سی کیتا، محنت کریندا رہ ڳئے، رزق حلال کماندا رہ ڳئے، کھاندا رہ ڳئے تے امید تے قائم رہے۔ ہݨ 8 سال بعد اللہ پاک نے اوکوں ترائے اولاد ݙتے ہن، جیندے وچ وݙی بیٹی ماشاءاللہ ݙسیندے پئے ہن سکول گوئنگ ہے، بیٹا 6 مہینے دا ہے، ٻئی درمیان آلی ہے۔ اللہ پاک انہاں دے نصیب اچھے کرے، میکوں بڑی خوشی تھئی۔ میں کہ ݙیکھو کتنے صابر انسان ہن، 8 سال صبر کیتے سی، اللہ پاک ولا اولاد ݙتی ہے، اللہ پاک نے گاڑی ݙتی ہے، اے سی آلی گاڑی اچ چڑھیا ودے، رزق حلال کماندا ودے ٻالیں کنے۔ میں انہاں کوں واضح آکھیا، میں کہ میں تہاݙی عظمت کوں سلام پیش کرینداں۔ خورشید بھائی، تساں پاکستان دے ڳݨے چݨے چند لوگیں چوں شامل ہووے جیڑھے خوش نصیب ہن۔ میں کہ او لوگ جیڑھے رزق حلال کمانن، اپݨے ٻالیں کوں کھوینن تے محنت مزدوری کرینن تے اپݨا سکون دا راہنن۔ اور اللہ پاک دا انہاں دے اتے کرم ہے۔ میں سمجھداں پاکستان اچ ایں ٹائم کوئی رزق حلال کماندے، کھاندے، اپݨے ٻالیں کوں کھویندے، بھاویں تھوڑا تے بھاویں زیادہ، بڑا خوش نصیب ہے۔ لیکن میرے کو زیادہ خوشی ایں شے دی ہے، تساں میرے چہرے تے وی ݙیہدے پئے ہوسو۔ اساں گپ شپ لائے رہ ڳئے، میرا فین ہے۔ اتھاں کنے جیلے دروازے تے آن پہنچے، رستے اچ سارا راہ میکوں آہدے رہ ڳئے، میرے کنے کھانا کھاؤ یا کولڈ ڈرنک پیو۔ میں آکھیا، بھائی جان، تہاݙی مہربانی، تھی ڳیا، تھی ڳیا تہاݙا۔ تے ولا جو ہی آن کے پہنچے، میں انہیں کوں رائیڈ دا جیڑھا فیئر ہے، کرایہ ہے، ݙیوݨ پیاں۔ انہیں آکھیا، سر، میں بڑا منتاں کیتن۔ انہیں آکھیا، نہیں، میں تہاݙے کرائے نال گھر بݨوا گھنساں، کیا کر گھنساں؟ بہرحال، اے ہک انہاں دا خلوص ہے، محبت ہے۔ اور میں اتھائیں ناں زیر تھی ڳیا، زیر سمجھدے وے؟ ختم۔ کیوں؟ میں کہ ݙیکھو، اللہ پاک دی ذات کتنا کریم ہے۔ ایں بندے کوں میں ڄاݨدا کائنی، پہلی ملاقات ہے، اور پہلی ملاقات وچ پرخلوص ٹائم گزرے، اتنا عزت، پیار، محبت نال گزرے، اور اڳوں پتہ نہیں کتھے ملاقات تھیسی یا کنا تھیسی۔ ایں بندے دے دل وچ اللہ پاک نے اتنی محبت پیدا کر ݙتی ہے کہ او پیسے نہ گھنݨ وچ سکون محسوس کریندا پئے۔ اساں کہیں اگر پیسے گھنݨے ہوون، ساکوں نہ ملدے پئے ہوون تے ساکوں بڑی بے چینی تھیندی ہے، ملن تے سکون ملدے۔ اوکوں پیسے نہ ملݨ وچ سکون ملے۔ اور میں او کلپ ہی اٹیچ کر گھدی ہے، میں منت کیتی ہے، لیکن انہیں دی ضد ہے، میں کہ چلو ٹھیک ہے۔ ول میں کہ میں عمرے تے ویندا پیاں، تاں نمبر ݙیو چا، میں واپسی ملتان آوݨے، لہٰذا تہاݙے واسطے میں گفٹ انیساں۔ ول میں انہاں دا نمبر گھدے، او نمبر نہ ݙیندے ہن، پھر ولا توں ایزی پیسہ یا جاز کیش کر ݙیسیں۔ میں انہاں کوں یقین ݙیوایا کہ کل بھی ݙیساں، تساں میکوں نمبر ݙیو۔ انہیں میکوں نمبر ݙتے۔ میں نمبر اپݨے کنے سیو کیتے۔ تے ایں ٹائم میں ملتان وچ آیا اور ایویں سمجھو میرا بہت ہی خوبصورت ویلکم تھئے۔ اور وستی ملوک دا وی شکریہ، کیونکہ ہک بندہ پورے علاقے دی چہرہ ہوندے، نمائندگی کریندے۔ تے خورشید احمد کو ݙیکھ کے اساں آکھ سکتے ہیں کہ وستی ملوک دے لوگ بڑے سوہݨے ہن، بڑے پرخلوص ہن، رزق حلال کماندے ہن، رزق حلال کھاندے ہن۔ تے اللہ پاک سارے وستی ملوک والیں کو سلامت رکھے، اور اللہ پاک خورشید احمد کو وسیع رزق ݙیوے، سلامت رکھے، عزتاں ݙیوے۔ تے اللہ پاک ساݙیاں عزتاں قائم رکھے، ساکوں ایں قابل بݨاوے کہ جیڑھے لوگ ساݙی عزت کریندن، اساں کو قائم رکھوں، کݙاہیں دے تو کوئی داغ دھبا نہ لڳے۔ اور میں ولا ہک دفعہ شکر ادا کریساں اپݨے رب دا، اپݨے رب دا شکر ادا کریساں، اپݨے وسیب دا شکر ادا کریساں کہ میں بندہ ناچیز کوں اللہ تعالیٰ ایں قابل کر ݙتے کہ لوگ میری عزت کریندن۔ اور میں اللہ تعالیٰ کنے دعا کریساں، اللہ پاک ساݙے سارے وسیب دے واسیں کوں ہک ݙوجھے نال محبت کرݨ دی توفیق ݙیوے، پورے پاکستان کوں اپݨے حفظ و امان رکھے، ولا ساݙے سرائیکی وسیب کو اپݨے حفظ و امان وچ رکھے۔ ساݙا سرائیکی وسیب انتہائی پسماندہ تے انتہائی امیر، سہولتیں دے لحاظ نال ٻہوں پسماندہ ہے تے دلیں تے راج کرݨ دے لحاظ نال امیر ترین ہے۔ اے ہک خطہ ہے، اپݨی ذات اچ ہک ریاست ہے، اپݨی ذات اچ ہک صوبہ ہے جیندا ناں سرائیکستان ہے۔ اور اتھوں دے جیڑھے لوگ ہن، باکمال، لاجواب، خوش اخلاق، مہمان نواز تے کھلے دل دے لوگ ہن۔ میں تاں پورے پاکستان اچ ایسے لوگ کائناں ہوسن۔ تے میں بس، میرے کنے الفاظ کائنی، عرض مختصر، میں اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کرینداں۔ اور میں اپݨے نوجوانوں کو آکھساں کہ ݙیکھو، تہاݙے کنے موبائل ہی ہے، تہاݙے کنے گاڑی ہے، بائیک ہے، دولت ہے، علم ہے، ہر شے۔ تساں کہیں دے دل تے ولا ای راج نہیں بھی کر سکدے۔ ہک شے تے کنٹرول کرو، ہک شے۔ او کیا ہے؟ زبان۔ زبان تے کنٹرول کرو، زبان دا استعمال اچھا کرو، خود بخود معاشرہ تہاݙی عزت بھی کریسی، تہاݙے تے ماݨ ہی کریسی، فخر ہی کریسی، بھاویں تساں امیر وے غریب وے، اے میٹر نہیں کریندا۔ ویڈیو اچھی لڳے شیئر کر ݙیسو۔ کوئی اگر شجاع آباد توں، لودھراں توں، وستی ملوک توں خاص کر ݙیہدا پئے تو وہ اپݨا مینشن کر ݙیسی۔ اور میرا بھرا جݙݨ ہی آوے وستی ملوک، ایندا شکریہ ادا کریسو کہ تہاݙے علاقے دی نمائندگی اچھے الفاظ وچ کیتی ہیسی۔ شکریہ خورشید بھائی، اگر تساں ویڈیو ݙیہدے پئے، بنڈل آف تھینکس۔ تہاݙی محبت کوں میں لفظیں وچ بیان نہیں کر سڳدا، لیکن اے ہے کہ میں سوہݨے دے روضے تے جیلے حاضری ݙیساں، انہیں ناں دے وچ تہاݙا ناں شامل کر ݙتے۔ تساں او خوش نصیب ہیوے، تساں میری لسٹ وچ ناں لکھوا ݙتے کہ جنہیں دے ناں میں ونڄ کے نا، میں خانہ کعبہ بھی تے روضہ پاک تے ونڄ کے نا، ناں گھن کے آکھݨا ہے کہ مولا، بس ہنہیں تے کرم کر۔ تے پورے وسیب تے کرم تھیسی انشاءاللہ۔ وسدے رہو۔ ویڈیو اچھی لڳے، شیئر کر ݙیو۔ جزاک اللہ۔